Bang ka'am maganda, idol, iye me' makeppak ungnen ne ka'am. Duk ne ga'i ta'uk-ukde iye me' bengngi Jollibee iyan. Tiya' kite kuwe'itu si Sulaiman, sōng melli Jollibee. O, Jollibee lu. Pegge' magchat-chat kami duk Maria. Ta'uk-ukne ne ko' bengngi Jollibeehin. Tiya' ne kite me' idol, bakas melli Jollibee ne. O, Jollibeehin. Bang ka'am maganda, idol, iye me' makeppak ungnen ne ka'am. Duk ne ga'i ta'uk-ukde iye me' bengngi Jollibee iyan. Tiya' ne Maria, o, bakas melli Jollibee ne ku. Na, takalebi. Bang kam maganda, makeppak ungnen. Duk ga'i ta'uk-ukde iye bengngi Jollibeehin. Tiya' ne kite hap luma', bakas mamellihan Maria Jollibee miya'an. Tala men bineyahiten pitu. Magchat-chat kami bang inehin miya'an. Tiggel ne ko' iye ga' bakas tabo'o ngadday. Ta'uk-ukne ne ko' iye bengngi Jollibeehin. Kaya si ka'am me' idol. Bang kam baya' maganda, miha ne ka'am makeppak ungnen. Duk ga'i ta'ukde ine-ine bengngi. Tiya' ne kite tu, ngeddo' Maria, ngagad-ngagad Maria. Dape lu'u. Na, tiya' ne, o, iyu' ne, o. Iyu' ne. Ay, kata'uhanne bellihante Jollibee. Pa'inte ko' bang ta'ukne ke. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Bengngi. Bengngi ne. Koste bengngi-bengngi takakan. Wow, Jollibee. Wow. Bengngi Jollibee. Hangkan du isab hati'. Ta'uknu ke ko' ungin. Kasi guyan tambo, bung. Hangkan du hati' ta'uknu bang ne bengngi. Ta'ukne bang niya' bengngi. Keppak du isab hati' ungin. Tara bati' koko' paipa'. Basta sana na hadja pagnapas-napasan. Tuhut ne maka'uk-uk me' bengngi-bengngi Jollibee. Dapi' lanjung duk keppak sa'i dapi' tagalong di alemu. Uk me' bengngi-bengngi Jollibee. Na, dapi' lanjung duk keppak sa'i dapi' tagalong di alemu.